Ja, so'n Zeitreise hebbt wi ja leste Nacht ok maakt. Von Harten willkamen in de Sümmertiet. Ik maak an düsse Steed mit Afsicht en dramaturgische Pause. Eenmal sacken laten, Biorhythmus kontrolleren, dörsnuven un mit de Ogen rullen. Bi Werner Momsen süht dat übrigens so ut. Mann, wo laat is dat denn nu? Hett Liesbeth al ümstellt oder sünd dat Funkuhren? Oh, ik hasse dat. Düsse Morgen denn noch de Tietümstellung. Un alle halve Johr dat Reken, vör oder trüch. Wann höört dat egentlich op mit düsse Sömmertiet? Sünd se in de EU ja al an Gange. Se weet, glööv ik, noch nich, of denn de Winter oder de Sömmer överblifft oder wat, ne? Inföhrt hebbt se dat jo, dormit wi avends 'ne Stünn länger buten sitten köönt. Dat kannst du in Noorddüütschland sowieso nich. Dat köönt se in München, wiel se dor den ganzen Dag den Föhn anlaat, aver bi us doch nich. So, un wo is düsse Stünn denn jetzt egentlich? Kiek mal, de is doch jetzt, bit Oktober is de weg. Wat maakt de? Maakt de Urlaub oder wat? Ik meen, wo warrt dor mit Levenstiet ümgahn? Goot, de Stünn is bloots verlehnt. Aver sünd wi doch mal ehrlich, nich jeder, de de jetzt afgifft, kriggt de in Oktober ok noch woller. Ne, oder? Un wenn du de in Oktober woller kriggst, denn gifft 't nee Chaos. Wiel denn sünd de Stünnen jo duppelt, denn hest du jo twee. Kiek mal, wat maakt denn so'n Busfohrer? Nachts üm 2, ne? Lett he siene Fohrgäste in'n Bus rin. Wat maakt he, wenn he üm 3 irgendwo ankamen is? Seggt he: Ji mööt all rut, ik mutt torüch op Los. Wat? Ik bün mal op 'n Schipp ween, op so'ne Krüüzfohrt, ne, in de Südsee, op de Salmonellen. Du, dor hebbt se an de Uhr dreiht, dor büst du afdreiht. Ehrlich, hen, her, hen, her. Dat güng so wiet, irgendwann harrn wi en Dag, de weer duppelt. 17. März, de weer duppelt. Angeblich, wiel wi de Datumsgrenze överföhrt harrn. Sicher, dor weer kene Grenze, dat harr ik doch sehn. Dor harr ok keen üm'n Pass fraagt oder wat. Nee, dat hebbt de von de Reederee maakt. Ne, de hebbt dat utnutzt, dat wi so verwirrt sünd, üm en Reisedag mehr to verköpen. Ja, also, ik wüss dat nich. Dat gifft übrigens 'ne schöne Eselsbrücke, wo man sik dat marken kann. Mit de Uhr, of vör oder trüch. Un zwar geiht dat mit de Goornmöbel, nich? De stellst du in Fröhjohr vör'n Schuppen. De Uhr ok. In Harvst de Möbel trüch un de Uhr ok. Blööd is dat, wenn du de buten stahn lettst. Denn musst mal bi'n Naver kieken, ne? Also nix för ungoot.